Як богач быка на сендзю вчыв. Жыв в єдным селі під Горлицями богач. Мав він слугу Славка. Хлопец, хоц был бідный, потрафив вшытко зробити. А і в голові, як повідали люде, мышы му не гарцували. Не мож было тото речы о сыні богача, якого не без причыны прозывали Бортачком. Пришов він єдного разу до Славка і просит: Навчый мя пыщалкы робити. Не видиш, же кормю худобу? Боронит ся Славко. Прошу, не уступує Бортачок. Видит Славко, же не одчыпит ся од богацкого сына, і гварит: Добрі, навчу тя, але позерай, як робю, бо як ся не навчыш, то ти уха пообрывам. Но і зачав го вчыти. Вказує, выяснят, але Бортачок стоит і лем очами клипкат. Роззлостив ся Славко. Скорше навчу свиню вальця танцювати, як тебе пыщалкы робити. Цілій тій бесіді збоку прислухував ся богач. Цыганиш, свиню не навчыш такой штукы, повідат. Сумлінні навчу. На попередній службі в Гладышові цапа вывчыв єм на дяка. До гнеска співат в липняньскій церкви. Но добрі, дивує ся богач. Мі дяка не треба, але хтів бым мати свого судю. Мам тоты процесы о меджу, то бым їх може выграв. Ци не вывчыв бысь нашого быка на судю? Видит Славко, же і ґазді розуму не збыват, і повідат: Добрі, але мусите мі того быка оддати на науку аж на 3 рокы. Згодив ся богач. Взяв свого быка на мотуз і погнав на науку. Ей, не буде з тебе судя, подумав Славко. Ліпше я тя до рызника заведу. Завюз го до Грибова і продав рызником на мясо. За грошы купив собі скоры на керпці, полотна на убраня і вернув до своєй мамы. Але минув рік і зас пішов до ґазды. Ґазда, як лем зрив слугу, зараз ся го звідує. Но і што там чути, як ся вчыт мій бык? Ей, одповідат Славко, він юж не простый бычок, а панич бычок. Ходит собі по Санчы, водит ся з панами. Але мам біду. Яку? Настрашыв ся ґазда. Може, захворів? Та ніт, але преці не може панич бычок медже панством голыма ратицями світити. Треба бы кус грошы на скірні, убраня, но і до театру рад бы тіж пішов. Подрапав ся богач за ухом, вытягнув десятку з куляриса і повідат: На, не буду рахувати свому бычови грошы на науку. Вернув ся Славко домів. По другым році зробив тото саме. Але час летів, і третій рік наукы быка ся скінчыв. Не вытримав богач і полетів до слугы. Но але попровадь мя до мого вченого быка, просит. Добрі, ґаздо, одповідат Славко. Підете до Санча. Коло маґістрату стоит дым. Там жыє ваш судя бык. На другій ден, іщы сонце не зышло, пішов богач до Санча. Станув коло того дому, што мав в ним наш бык сідити. Дуркат до двери, але нихто не отверат. Почекав, аж насходило ся дуже люди, і ся їх звідує. Ци ту єст пан судя бык? А так, єст, але тепер не принимат, повідают люде, бо іст сніданя. Ого, але мене прийме. І пхат ся помедже люди до покою, на котрым было написане: Судя бык. Смотрит, а за столом сідит собі судя, грубый, як тлусте паця, і злый, же якысий хлоп перешкаджат му істи сніданя. Тобі, хлопе, што треба? Рикнув на богача. Ой, сміє ся солодко богач, виджу, же не познає мене мій бычо. Недавно я тя кормив, давав єм ти сіль лизати, конич приносив, воду зо студні. Што, забыв єс? Роззлостив ся пан судя, очы вытріщив і як не рикне: Марш мі з очы, ты хаме! Но, но, не підскакуй, бычу, повідат богач. Зо мном не є жартів. Возму тя і зас до жолоба привяжу. Судя бык аж позеленів зо злости і крикнув: Шандаре, звяжте того хлопа і заприйте го в пивници на 3 тыжні за образу гонору. Шандаре так і зробили. По 3 тыжнях вернув богач до хыжы, а люде ся звідуют: Но як там тя принял твій вченый бычок? А жебы здох, забучав під носом богач. Я му гварю: бычу, бычу, а він мене бух в потылицю.